އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ޢިލްމު ޕޮޑްކާސްޓް ބައްލަވަން ތިއްބެވި ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް މަރުޙަބާ ދަންނަވަން. އަދި ބަރަކާތްތެރި ރަމަޟާން މަހުގެ ހެޔޮއެދުމާ ތަހްނިޔާ އަޅުގަނޑުމެންގެ އެންމެހާ ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުންނަށް ވެސް ފޮނުވަން. އާދެ، ޢިލްމު ޕޮޑްކާސްޓްގެ ފުރަތަމަ އެޕިސޯޑާއެކު އަޅުގަނޑު އަޙްމަދު ޙަމީދު އާދަމް ތިބޭފުޅުންނާ ބައްދަލުކޮށްލީ. އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ސިލްސިލާގެ ޕްރޮގްރާމްތަކުގެ މައިގަނޑު މަޤްޞަދަކީ، އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނާލަން ޖެހޭ މުހިއްމު މައުޟޫޢުތަކާ ދޭތެރޭގަ ވިސްނާ ފިކުރުކޮށްލަން ފުރުޞަތެއް ހޯދައިދޭން. ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ހުރި އެކި އެކި މައްސަލަތަކަށް އިސްލާމީ ނަޒަރަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހޯދިދާނެ ޙައްލުތަކާ ބެހޭގޮތުން ވާހަކަ ދައްކާލުން. މިއަދުގެ ޕޮޑްކާސްޓުގަ އަޅުގަނޑުމެން މަޝްވަރާ ކުރާނީ ތަރުބިޔަތުގަ ސްކްރީން ޓައިމްގެ ސަބަބުން ކުރިމަތިވާ ގޮންޖެހުންތައް އަދި އޭގެ ޙައްލުތަކާ ބެހޭގޮތުން. މީ މިހާރު މި ޒަމާނުގަ ވަރަށް ގިނައިން މައިންބަފައިންނަށް ދިމާވާ މައްސަލައެއް. އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިންގެ ކިބައިގަ ހުރި ވަރަށް ނޭދެވޭ މައްސަލައެއްގެ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެން މިކަން މި ފާހަގަކުރަނީ. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުމެން މިކަމާ ބެހޭގޮތުން އިސްލާމީ ނަޒަރަކުން ކަންކަމާ ދޭތެރޭގަ ވާހަކަ ދައްކާ ބަލާލާނަން. އަޅުގަނޑުމެންނާއެކީގަ މި ސިލްސިލާތަކުގެ ޕްރޮގްރާމްތަކުގަ ބައިވެރިވެވަޑައިގެން ދެއްވާނީ އައްޝައިޚް މުޖްތަބާ ޙަމީދު. ޝޭޚް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން އިނގޭތޯ. ޝޭޚް، މި ސުވާލުތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ދިޔުމުގެ ކުރިން މި މައުޟޫޢު ވަރަށް މުހިއްމު މައުޟޫޢެއް އެހެން ނޫންތޯ؟ މި ކުދިން ސްކްރީނަށް ދޭ ޓައިމް އިތުރުވުމުގެ މައްސަލަޔަކީ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިމާވެފައި އޮތް ވަރަށް ބޮޑު މައްސަލައެއް. ބެލެނިވެރިންގެ ވަރަށް ބޮޑު ކަންބޮޑުވުމެއް. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފަސޭހަޔަކަށް ކޮށްލެވުމުގެ ސަބަބުން މިއަދު މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ ވަރަށް ބޮޑު އާންމު އިޖްތިމާޢީ މައްސަލަޔަކަށް ވެފައިވާ ކަމެއް. ޝޭޚް، މި ކޮން ގޮތަކަށްތޯ މައުޟޫޢު މާނަ ކުރައްވަނީ؟ ކޮބާތޯ ސްކްރީން ޓައިމް މި ތި މާނަ ކުރައްވާ ގޮތަކީ؟ އަދި ސްކްރީން ޓައިމް މި އަޅުގަނޑުމެން މާނަ ކުރާއިރު، ނުވަތަ މި ތަރުބަވީ ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވާ ގޮތުގަ ސްކްރީން ޓައިމަކީ އެއީ މި ސޯޝަލް މީޑިއާގެ އެކި މަންސަތައް އަޅުގަނޑުމެން މި ހުންނަ މިސާލަކަށް ޔޫޓިއުބް ވިޔަސް އަދި ސްމާޓް ފޯނެއް ޒަރީޢާއިން މި ސްކްރީނެއް ތުރޫކޮށް ބަލާ ކޮންމެ އެއްޗަކީ އެ ސްކްރީން ޓައިމް އިނގޭތޯ. އެ ޓީވީ ވިޔަސް އަދި ލެޕްޓޮޕް ވިޔަސް ފޯނު ވިޔަސް އެގޮތަށް މި ބަލާ ނުވަތަ އަޑުއަހާ މި އެކަމުގެ ތެރޭ އުޅޭ ކަމަށް ވާނަމަ މި ކިޔަނީ ސްކްރީން ޓައިމޭ. އެކަމަށް ހޭދަކުރާ ވަގުތަށް އަސްލު މި ކިޔަނީ ސްކްރީން ޓައިމޭ އިނގޭތޯ. އެފަދަ އާލާތްތަކާއެކު މި ހޭދަކުރާ ވަގުތަށް މި ކިޔަނީ ސްކްރީން ޓައިމް. އާދެ، އެއީ ހަމަ ކޮންމެހެން ވަކި އެއްޗަކަށް ޚާއްޞަވުން. އާދެ، ވަކި މިސާލަކަށް ޓީވީ ވެސް އޭގެ ތެރެއަށް ވަންނާނެ، ލެޕްޓޮޕް ވިޔަސް އަދި މި ފޯނު ވިޔަސް ދެން ޓެބްލެޓް ވިޔަސް އިނގޭތޯ. އެފަދަ ކޮންމެ މި އިލެކްޓްރޯނިކް ވަސީލަތެއް ނުވަތަ އާލާތެއް އޭގެ ސްކްރީން ބޭނުންކޮށްގެން އެ ދައްކާ ފިލްމެއް ކަމަށް ވިޔަސް އަދި ވީޑިއޯ ކްލިޕެއް ކަމަށް ވިޔަސް ދެން މިހާރު މި ހުންނަ ރީލް އެކަހަލަ ކޮންމެ އެއްޗެއް ވެސް އެ އަޅުގަނޑުމެން އެ ބަލަން ޖެހޭނެ ސްކްރީން ޓައިމް ގޮތުގަ. އެކަމަށް ހޭދަކުރާ ވަގުތަކަށް މި ކިޔަނީ ސްކްރީނާއެކު ހޭދަކުރާ ވަގުތު ނުވަތަ ސްކްރީން ޓައިމް. އަޅުގަނޑު ކުރީގަ ވެސް ހަމަ މި ފަށަމުން ފާހަގަކޮށްލި ގޮތަށް މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން މުޖްތަމަޢު ތެރޭގައި ވަރަށް ބޮޑު މައްސަލައެއްގެ ގޮތުގަ އެކަން މި ފާހަގަކުރެވެނީ. ތަރުބިޔަތުގަ އެންމެ ބޮޑު އެއް މައްސަލަ މިހާރު. އިނގޭތޯ؟ މިހާރު މި އަޅުގަނޑުމެން ކުރީގަ މި ރަށްރަށުގަ ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެން މުޖްތަމަޢުތަކަކީ ވަރަށް މި ބަންދުވެފައިވާ މުޖްތަމަޢުތަކެއް. އެހެންވީމަ އޭރު އެ ސޮސައިޓީއެއް މުޖްތަމަޢެއްގެ ބޮޑުވާ ކުއްޖަކަށް ފެންނާނެ އެމީހުންގެ އާދަކާދަޔާ، އެމީހުންގެ ބަހާ، އެމީހުންގެ ސަގާފަތް އެކަނި. އެހެންނަމަވެސް މިއަދު މިއޮތީ ކޮންމެހެން ވަކި މުޖްތަމަޢަކަށް ދަތުރުކޮށްފަ މީހާ ފިޒިކަލީ ނުދިޔަ ކަމަށް ވިޔަސް އެ ކުއްޖާގެ ގޭގަ އިނދެގެން އެހެންނަމަވެސް އެހެން ބައެއްގެ ސަގާފަތް، އެހެން ބައެއްގެ ބަސް، އެހެން ބައެއްގެ ދީން އެބަ އެ ސްކްރީން ޓައިމްގެ ތެރެއިން އެބަ އާދޭ. އެހެންވީމަ އެކަން މިއޮތީ ތަރުބިޔަތު ކުރުމުގެ އެންމެ ބޮޑު ގޮންޖެހުމުގެ ގޮތުގަ މިހާރު. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަގީގަތުގަ ފެނިދާނެ ކުއްޖާ އިންނަނީ ގޭގެ ސިޓިން ރޫމްގައި ނުވަތަ ކޮޓަރިއެއްގައި. އާދެ، ދެއްތޯ؟ އާދެ. އެކަމަކު އޭނަ އެހެރީ ފިޒިކަލީ އެގޮތް ހާލަތުގަ ކަމަށްވީނަމަވެސް، މެންޓަލީ އަދި އެހެނިހެން ހުރިހާ ގޮތަކުން އޭނަ މިހިރީ މުޅި ދުނިޔެއާ ގުޅިފަ. މުޅި ދުނިޔެއާ ގުޅިފަ. އޭނަ ވާހަކަ ދައްކަމުން ދަނީ ކާކާ ކަމެއް ނޭނގެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް. އެހެންވީމަ އެކަމުގެ ސަބަބުން ދިމާވާ މައިގަނޑު ގޮންޖެހުންތަކަކީ ކޮބައިތޯ ޝޭޚް؟ މި ކުޑަކުދިންގެ ތަރުބިޔަތުގެ ސްކްރީން ޓައިމްގެ ސަބަބުން މި ކުރިމަތިވާ މައިގަނޑު ގޮންޖެހުންތަކެއް އަދި ކަމަށް މި ފެންނަނީ ކޮންކަމެއް؟ ސްކްރީން ޓައިމްގެ ސަބަބުން ކުޑަކުދިންނަށް ތަފާތު އެކި މި ދާއިރާތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ނަޒަރު ހިންގާލި ކަމަށް ވެސް އެކުދިންގެ ތަރުބިޔަތަށް، އެކުދިންގެ ހެދިބޮޑުވުމަށް އެބަ އާދޭ ވަރަށް ބޮޑެތި ގޮންޖެހުންތަކެއް. އިނގޭތޯ؟ މިސާލަކަށް އެކުދިންގެ މި ފިޒިކަލީ މޫވްމަންޓް، މިސާލަކަށް ހެލިފެލިވެ އުޅުމަށް ސްކްރީން ޓައިމްގެ ސަބަބުން ވަރަށް ބޮޑެތި ގެއްލުންތަކެއް އެބަވޭ. އެއީ މިސާލަކަށް ދުވާލަކު 8 ގަޑިއިރު 9 ގަޑިއިރު ޓީވީ ސްކްރީނެއް ކުރިމަތީގަ ނުވަތަ ފޯނު ހިފައިގެން އެއްވެސް ކަހަލަ އެކްސަސައިޒެއް، އެއްވެސް ކަހަލަ މޫވްމަންޓެއް ނެތި ކުރާ ތިބޭ ތިބުން. އޭގެ ސަބަބުން އެކުދިންގެ ލޮލަށް އެބަ އާދޭ މި ގެއްލުންތަކެއް. އަދި އެކުދިންގެ ނަފްސާނީ ދުޅަހެޔޮކަމާ ސިކުނޑި ބޮޑުވުމަށް ނުވަތަ ސިކުނޑި ދުޅަހެޔޮ ގޮތުގަ އާދެ މި ހެދިބޮޑުވުމަށް ވެސް އޭގެ ސަބަބުން އެބަ އާދޭ. ދެން އޮތީ އިޖްތިމާޢީ ގުޅުންތައް، ދޭދޭ ގުޅުންތަކަށް ބަލާލާއިރު ކުދިން އެއްކުއްޖަކު އަނެއްކުއްޖަކާ މި ގުޅިގެން އުޅުން އެބަ މަދުވޭ. ސްކްރީނެއްގެ ކުރިމަތީގައި އަބަދު މި އިންނަނީ. ގެއިން ބޭރަކަށް ދަނީއެއް ނޫން، އެއް ފުރާގެ ކުދިންނާއެކު ކުޅެ ހަދަނީއެއް ނޫން. ކޮންމެ ކަމެއް ވެސް ކާޓޫނެއްގެ ޒަރީއާއިން ނޫނީ ވީޑިއޯއެއްގެ ޒަރީއާއިން މި މުނިފޫހިފިލުވުމުގެ ކަންތައް ކުދިން މި ކުރަނީ. އެހެންވީމަ އޭގެ ސަބަބުން ކޮމިއުނިކޭޝަންގެ ނުވަތަ ވާހަކަ ދެއްކުމުގެ މި މަރުހަލާއަށް ނުވަތަ އެ ހެދިބޮޑުވުމަށް އޭގެ އަސަރު އެބަ ކުރޭ، އިނގޭތޯ؟ އަސްލު މި އުމުރުން 2 އަހަރު ނުވަތަ 3 އަހަރު ވީމަ މި އެނގެން ޖެހޭ ބަސް ކޮށާރު އަސްލު އެބަ މަދުވެގެންދޭ އޭގެ ސަބަބުން. އެހެންވީމަ މި ހުރިހާ ކަމެއް މިގޮތަށް ވަމުން އައިސް އިޖްތިމާއީ ގޮތުން ގެއްލުން އެބަވޭ، ހެދިބޮޑުވުމުގަ ސިއްހީ ގޮތުން ގެއްލުން އެބަވޭ، ނަފްސާނީ ގޮތުން އެބަ ގެއްލުންތަކެއްވޭ. ދެން މި ހުރިހާ ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން އެއްފަރާތުގަ ބާއްވާފަ. ދެން މި އަންނަ އެންމެ ބޮޑު ގޮންޖެހުމަކީ ނުވަތަ އެންމެ ބޮޑު ގެއްލުމަކީ އަޅުގަނޑުމެން އެކުދިންގެ އަގީދާއަށް، އިނގޭތޯ؟ އަޚްލާގާ އަގީދާއަށް. ހާއްސަކޮށް އަޅުގަނޑުމެން މުސްލިމުންނަށް ވީހިނދު އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިންނަށް އަޅުގަނޑުމެން ދައްކަން ނުވާނެ، ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެން މުސްލިމް ކުއްޖެއް ބަލާ ބޮޑުކޮށް ކުރާ ކަމަށް ވާނަމަ، އެއިން ކުއްޖަކަށް ފެނިގެން ނުވާނެ މަންޒަރުތަކާ، އަޑުތަކާ، އަދި ފިކުރުތައް އެބަ މި ސްކްރީންތަކުގެ ސަބަބުން ނުވަތަ މި ވީޑިއޯ ޒަރީއާއިން އެބަ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ގޭތެރެއަށް އެބަ ވަދެގެންދޭ. އެހެންވީމަ މި މައިގަނޑު ގޮތުގަ އިޖްތިމާއީ ގޮތުން މިހުންނަ ގުޅުންތަކަށް ކުރާ ނޭދެވޭ އަސަރު، އެކުދިންގެ އާންމު ސިއްހަތަށް ކުރާ އަސަރު، އެކުދިންގެ ނަފްސާނީ ދުޅަހެޔޮކަމަށް ކުރާ އަސަރު، އަދި އެކުދިންގެ އަގީދާއާ އަޚްލާގާ ސުލޫކަށް ކުރާ އަސަރު އަޅުގަނޑުމެން އެބަޖެހޭ ފާހަގަ ކުރަން. ކޮބައިތޯ މި ތި ފާހަގަ ކުރެއްވި ގޮތަށް ހަމަ ކުދިންގެ ސަމާލުކަން ކުޑަވުން، ޖިސްމާނީ ހަރަކާތްތައް މަދުވުން، އިޖްތިމާއީ ގުޅުންތައް ބަލިކަށިވުން، ނިދުމުގެ އާދަތަކަށް އަސަރު އަދި ނިދުމުގެ ކުރުން. އާދަތަކަށް ވެސް މި އަސަރު ކުރަނީ. ވަރަށް ގިނަ ކުދިން މިއަދު ނިދަނީ ވެސް ކޮންމެސް އެއްޗެއް ބަލަން އޮވެގެން. އޭގެ ސަބަބުން އެ އުފައްދާފަ މި ޓެބްލެޓް ނުވަތަ ފޯން، ސްމާޓް ފޯން އެއްޗެހި އުފައްދާފަ މި ހުންނަ ގޮތުން، އެ މި ހުންނަނީ ބްލޫ ކުލައިގެ އައްޔެއް، އެހެން ނޫންތޯ؟ އޭގެ ސަބަބުން އަސްލު އިންސާނާ ބޭނުންވާ ވަރަށް ނިދުމަށް ނުވަތަ އެ އޭނަގެ ލޮލަށާ އޭނަގެ ސިކުނޑިއަށް އޭގެ ނޭދެވޭ އަސަރު ކުރޭ. އެހެންވީމަ ރަނގަޅު އަރާމު ނިންޖެއް ލިބުމަށް އެބަ ހުރަސް އަޅާ އެކަހަލަ ކަންކަން. އިނގޭތޯ؟ ކޮބައިތޯ މި ޝެއިޚް ދީނުގަ މި ކަންކަމަށް ކިހާ ވަރަކަށް އަހައްމިޔަތުކަން ދެއްވާފަ ދޯ؟ ހާއްސަކޮށް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އިރުޝާދުތައް ހުރީ ކިހިނެއް؟ އާދެ، މި ވަރަށް މުހިންމު ނުކުތާއެއް މީ ތި ފާހަގަ ކުރެއްވީ. އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ އާންމުކޮށް މި ދީނީ އިލްމުވެރިޔަކު ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެން ދަރިން ތަރުބިޔަތު ކުރާ ވާހަކަ ދައްކާ ގިނަ ފަހަރަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ބޮޑަށް މި އަބަދުވެސް ސަމާލުކަން މިދެނީ އަޅުކަމުގެ ބަޔަށް ނުވަތަ އަގީދާގެ ބަޔަށް. އެހެންނަމަވެސް އަސްލު ރަސޫލުއްލާހި ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ މުޅި މަންހަޖަކީ އައްލާހުގެ އެއްކައުވަންތަކަން ގަބޫލުކޮށް، އާޚިރަތް ދުވަހާ ދުނިޔެ އާރާސްތުކޮށް ކާމިޔާބު ކުރާނެ މުސްލިމް ފަރުދެއް މުޖްތަމަޢަށް ނެރުން. އެހެންވީމަ، ހަމައެކަނި އޭނަގެ ދީނީ އަގީދާއަކަށް ނޫން އިސްކަންދީފަ އޮންނަން ޖެހެނީކީ. އޭނަގެ ޖިސްމާނީ ދުޅަހެޔޮކަމަށް، އޭނަގެ ނަފްސާނީ ދުޅަހެޔޮކަމަށް، އޭނަޔާ އޭނަގެ މުޖްތަމަޢާ ގުޅިފަ އޮންނަ އިޖްތިމާޢީ ގުޅުންތަކުގެ މައްޗަށް. އިނގޭތޯ؟ އެހެންވީމަ، އިސްލާމް ދީން ވަރަށް ބޮޑަށް މިކަމަށް އެބަހުރި މި ބާރު އަޅާފަ. އަޅުގަނޑުމެންގެ މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަގެ މި ސުންނަތަށް ނުވަތަ އެކަލޭގެފާނު ދަރިން ތަރުބިޔަތު ކުރުމުގެ އެކަލޭގެފާނު ގެންގުޅުއްވި ހުރި އުކުޅުތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ބަލާއިރު، ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ދަރިން ތަރުބިޔަތު ކުރުމުގަ އެކުދިންގެ ނަފްސާނީ ދުޅަހެޔޮކަމަށް މި ސަމާލުކަން ދެއްވުމުގެ ގޮތުން، މިސާލަކަށް ކުދިން ބިރުގެންނެވުން، އިނގޭތޯ؟ މިފަދަ ކަންކަން ކުރުމަށް އެކަލޭގެފާނު ވަނީ އެއްކޮށް މަނާ ކުރައްވާފަ. ކުދިންނަށް ދޮގު ހެދުން އެކަލޭގެފާނު ވަނީ މަނާ ކުރައްވާފަ. އެއްދުވަހަކު ރަސޫލު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމައަށް ފެނިވަޑައިގަންނަވަނީ ކުޑަކުއްޖަކަށް މީހަކު ގޮވާލާފަ މި ބުނަނީ، އަންނާށޭ، މިއޮތީ ތަމުރެކޭ، ކަދުރެކޭ. އެކަމަ އަސްލު އެ މީހާ އަތުގަ ނެތް އެ ކަދުރެއް. ދެން ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ ތި ބުނީ ވެސް ދޮގެކޭ. އަސްލު އެ ކުއްޖާ ގެންނަން ވެގެން އެ މީހާ އެހެން ބުނީ. ދެން ހަމަ އެގޮތަށް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ކުދިންނަށް މިސާލަކަށް އަނަސްގެފާނު ވިދާޅުވަނީ ކީކޭތޯ؟ އަނަސްގެފާނަކީ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ އަރިހުގަ މި ފުރާ ފުރިހަމަ ބޮޑުވި ކުއްޖެއް، އެހެން ނޫންތޯ؟ އެކަލޭގެފާނު ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަގެ މި މުޢާމަލާތާ މެދު ވިދާޅުވަނީ، ދުވަހަކުވެސް މިވެނި ކަމެއް ކުރިތޯ ނުވަތަ ނުކުރޭތޯ އެކަލޭގެފާނު ސުވާލެއް ނުކުރައްވައޭ. މި އެކަލޭގެފާނު ކޯފާ އިސްވެގެން ބާރަށް ވާހަކަފުޅު ނުދައްކަވައޭ. އިނގޭތޯ؟ އެހެންވީމަ މި ކަންކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން ނަޒަރު ހިންގާލާއިރު ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަރިން ތަރުބިޔަތު ކުރުމަށް ވަރަށް ބޮޑަށް އެކުދިންގެ ނަފްސާނީ ދުޅަހެޔޮކަމަށް، އެކުދިންގެ ޖިސްމާނީ ދުޅަހެޔޮކަމަށް، އަދި އެކުދިންނަށް ރިވެތި އާދަ ދަސްކޮށްދިނުމަށް އެބަހުރި ސަމާލުކަން ދެއްވާ. ޝެއިޚް ތި ފާހަގަކުރެއްވި ވަރަށް ގިނަ ގޮންޖެހުންތަކެއްގެ ވާހަކަ. އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންނަށް އެކަން މިއަދު ފެންނަން އެބަހުރި. އަޅުގަނޑުމެން ގަބޫލު ކުރަންޖެހޭ ހަގީގަތެއް އަޅުގަނޑުމެންގެ ކުދިންގެ ސްކްރީން ޓައިމް ވަރަށް ގިނަކަން، އެކަމުގެ ސަބަބުން މުޖްތަމަޢުގަ ނޭދެވޭ ވަރަށް ގިނަ ކަންކަން އެބަހުރިކަން، މީ ވަރަށް ބޮޑު ގޮންޖެހުމަކަށް ވެފައިކަން. މި ގޮންޖެހުންތަކަށް އިސްލާމީ ނަޒަރަކުން ހުށަހެޅޭ ހައްލުތަކަކީ ކޮބައިތޯ؟ އާދެ، އިސްލާމީ ނަޒަރަކުން އަޅުގަނޑުމެން ހުށަހެޅޭ ހައްލުތަކަށް ބަލާއިރު، އެންމެ މުހިންމު ކަމަކީ، ހާއްސަކޮށް މި ސްކްރީން ޓައިމުގަ ކުދިން މި ހޭދަކުރާ ވަގުތުތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން ބެލެނިވެރިންނަކަށް އެ ހުރިހާ ވަގުތެއް އެކުދިންނާ އެއްކޮށް ހޭދައެއް ނުކުރެވޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން އެބަޖެހޭ އެކުދިންގެ ހިތުގަ މި އަރަބި ބަހުން ބުނާ ކަމަށް ވާނަމަ، މުރާޤަބަތުﷲ. އަދި އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ ތާކު ވިޔަސް، މަންމަޔަށް ނުފެނުނަސް، ދައްތަޔަށް ނުފެނުނަސް، ބޭބެއަށް ނުފެނުނަސް، އުސްތާޒަށް ނުވަތަ މުދައްރިސަށް އެ މަންޒަރު ނުފެނުނު ކަމަށް ވިޔަސް، އެ ކުއްޖަކު ކޮންމެ ތާކު އިނދެގެން، އެއީ ކޮޓަރީ ތެރޭ ކަމަށް ވިޔަސް، ސޯފާގެ ދަށުގަ ކަމަށް ވިޔަސް، އަދި ގަސްތަކުގެ ތެރޭ ކަމަށް ވިޔަސް، އެ ކުއްޖާ ބަލާ އެއްޗަކާ އަޑުއަހާ އެއްޗެއް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެނެވޮޑިގަންނަވާނެ ކަމުގެ އަގީދާ. މިއަށް މި ކިޔަނީ މުރާޤަބަތު. އިނގޭތޯ؟ ވާހަކައަކީ އަބަދުވެސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ ކޮއްކޮމެން އުޅޭ ގޮތް ނުވަތަ ދަރިފުޅު ކުރާ ކަންތައްތައް ބައްލަވާނެ. ބައްލަވާ ވޮޑިގަންނަވާނެ، އައްސަވާ ވޮޑިގަންނަވާނެ. އެހެންވީމަ، މި އަގީދާ ނުވަތަ މި މަތިވެރި ސިފަ އެކުދިންގެ ހިތުގަ އެންމެ ކުޑައިރުއްސުރެން އަޅުގަނޑުމެން އަށަގަންނަވާފި ކަމަށް ވާ ނަމަ، އެކުދިން ބަލާ ކޮންޓެންޓު ވަރަށް ބޮޑަށް އޭގެ ސަބަބުން ކުރާ ނޭދެވޭ އަސަރުތަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުޑަ ކުރެވޭ. ދެން އޭގެ އިތުރުން އަޅުގަނޑުމެންގެ މަތިވެރިވެގެންވާ ދީނުގެ ހައްލަކަށް ބަލާއިރު، އަބަދުވެސް ފަސް ނަމާދަށް އަޅުގަނޑުމެން ނަޒަރު ހިންގާލިޔަސް، ކޮންމެ ކަމެއް ކުރަމުން ދިޔަ ކަމަށް ވެސް އެބަޖެހޭ ނަމާދަށް ބްރޭކް ނަގަން. އެހެންވީމަ، އޭގެ ސަބަބުން ކޮންމެސް ކަހަލަ އެކްސަސައިޒްތަކެއް އަސްލު އެބަ ލިބޭ އެ ކުދިންގެ ހަށިގަނޑަށް. ހަމަ އެގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދީނުގަ މިސާލަކަށް އިޝާ ނަމާދު ފަހުން ރަސޫލު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘްފުޅު ކުރައްވާފަނީ ބޭކާރު ކަންކަމުގަ ހޭދަ ނުކުރާށޭ، އަވަހަށް ނިދާށޭ. އޭތި ހަމަ އެ އާދަ އެކުދިންގެ ކިބާގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަށަގެންނުވޭނެ. އިނގޭތޯ؟ އެ ހަމަ އޭގެ އިތުރުން ކީރިތި ޤުރުއާން މުޞްޙަފަށް ބަލާގެން ކިޔުމުގެ ބޮޑަށް އާދަ އެކުދިން ކިބާގަ އަށަގަންނުވައިފި ކަމަށް ވާ ނަމަ، ސްކްރީނާ އެބަ ދުރަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެކުދިން ގެންދެވޭ. ހަމަ އެއާއެކުގަ އާއިލީ ގުޅުންތައް ހަރުދަނާ ކުރުމަށް އާއިލީ ގުޅުންތަކަކީ ވަރަށް ބޮޑަށް މިސާލަކަށް ބަލި މީހުންނަށް ޒިޔާރަތް ކުރުން، އާއިލާ މީހުންނަށް ޒިޔާރަތް ކުރުން، ތިމާގެ މީހުންގެ ގޭދޮށަށް ދިޔުން. އިނގޭތޯ؟ މި ހުރިހާ ކަމެއް އަދި އޭގެ އިތުރުން އާއިލާ އެންމެން އެއްވެ މި ކެއުމާ މިކަހަލަ ކަންކަމަކީ ދީން ވަރަށް ބޮޑަށް ބާރު އަޅާ ކަމެއް. އޭގެ ސަބަބުން އިޖްތިމާޢީ ގުޅުންތަކަށް އެބަ ފުރުޞަތު ހުޅުވާލެވޭ. އެކީންތޯ މައިންބަފައިންގެ ދައުރު މީގަ ހަމަ ބޮޑު ކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފާހަގަކޮށްލެވެނީ. މިސާލަކަށް ވަގުތު ކަނޑައެޅުމާ މި އާއިލީ ހަރަކާތްތައް ރޭވުމާ ކުދިން ބައެއްފަހަރު އަޅުގަނޑުމެން ހީވަނީ ކުދިން ޝައުގުވެރިއެއް ނުވޭ މިކަމަށް. މައިންބަފައިންނަށް އޮތް އިޚްތިޔާރެއްތޯ އެއީ ވަކި ގޮތަކަށް މިސާލަކަށް ސްކްރީން ޓައިމް ވަކި ވަގުތެއް ކަނޑައަޅާ އެކަންކަން ކުރީމަ މިހާރު ބައެއްފަހަރު ކުދިންނަށް ވެސް އެބަ އިޙްސާސްވޭ ތަންކޮޅެއް އަނިޔާވެރިއޭ މައިންބަފައިން. ކިހިނެއްތޯ އެކަން ކޮށް؟ މިހާރު މީގަ ހަމީދު މީގަ ވާނެ ގޮތަކީ، އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ގަބޫލުކުރަން ޖެހޭ ހަގީގަތެއް. މި ޒަމާނުގަ ފޯނު ނުލައި، ސްކްރީން ނުދައްކާ ވެސް ކުދިން ގެންގުޅެވޭ. އިނގޭތޯ؟ އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ގޭގަ އަޅުގަނޑުމެން ވަޅި ވެސް ގެންގުޅޭނެ. އަލިފާން ވެސް ގެންގުޅޭނެ. ގޭސް ވެސް ގެންގުޅޭނެ. އެތަކެއްޗާ ނުލައި ދިރިއުޅުމެއް ނެތް އުޅެވޭކަށް. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން އެތަކެތި ގެޔަށް ގެންގުޅުނު ކަމަށް ވިޔަސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރީން އެތަކެތި ބޭނުންކުރަންވީ ގޮތް، އެތަކެއްޗާ ގާތްވާންވީ ގޮތް ކިޔާދޭ ގޮތަށް މިއަދު ފޯނާ ސްކްރީން ޓައިމާ އެކުދިން އެބަޖެހޭ އެ އެއްޗެހި ހެޔޮ ގޮތުގަ ދުޅަހެޔޮ ގޮތުގަ ބޭނުންކުރާނެ ގޮތް އުނގަންނައިދޭ. އެހެންވީމަ އެއީ މައިންބަފައިންގެ މިއަދުގެ ޒިންމާއެއް. ހަގީގަތަކީ މިއަދު ވަރަށް ގިނަ ބެލެނިވެރިން ސްކްރީން މި ދައްކަނީ ކީއްކުރަން؟ އެ ކުދިން ހިފާއްޓަން ވެގެން ގޭގަ. އެހެންނަމަވެސް މިއަދު ނެތް ބުނެވޭކަށް ހަމީދު، ކުރީ ޒަމާނުގަތާ ބުނަނީ ވަކަރުގެ ކުދިންނޭ ބޭރުގަ އުޅެނީ. މިއަދު ގޭތެރޭގެ ސޯފާ ސެޓުގަ މަންމަ ކުރިމަތީގަ ގޮނޑީގަ އިނދެގެން ވެސް ބެންކެއް ހެކް ކޮށްލަފާނެ. އެކައުންޓެއް ހެކް ނުކޮށްލެވޭނެތޯ؟ ކޮށްލެވިދާނެ. އެހެންނޫންތޯ؟ އެހެންވީމަ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ވިސްނުން، މި ބެލެނިވެރިންގެ ވިސްނުން ވިސްނަންވީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޒިންމާއެއް ކަމަށް އެއީ. އިނގޭތޯ؟ ކުދިންނަށް ދައްކާ ތަކެއްޗާ، ކުދިންނަށް މި އިއްވާ އަޑުތަކާ، ކިޔާދޭ ވާހަކަތަކާ ނުވަތަ ދައްކާ ކާޓޫނާ މި ތަކެތިން އެކުއްޖާ ކުރާ ކޮންމެ އަސަރެއްގެ ޒިންމާ ގިޔާމަތްދުވަހު އެ ބެލެނިވެރިޔާ އުފުލަން ޖެހޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް ބެލެނިވެރިން ފުރަތަމަ އެބަޖެހޭ މި އެބޭފުޅުންގެ ސްކްރީން ޓައިމް ލިމިޓް ކުރަން. ދަރިންނަށް އެބަޖެހޭ ނަމޫނާ ދައްކަން. މި މަންމަޔާ ބައްޕަޔާ ދަރިފުޅާ، މަންމަ ވެސް އިންނަނީ ފޯނުގަ، ބައްޕަ ވެސް އިންނަނީ ފޯނުގަ، ދެން ދަރިފުޅު ވެސް އިންނާނީ ފޯނުގަ ނޫންތޯ؟ އޭގެ ބަދަލުގަ ދަރިފުޅަށް އެބަޖެހޭ މަންމަޔާ ބައްޕަޔާ އެމީހުންގެ ކުޑައިރުގެ ވާހަކަތަކާ، އެމީހުން ބޮޑުވެގެން ކުރި ކަންތަކާ، އެމީހުންގެ ސްޓޯރީ، ލައިފް ސްޓޯރީ ކިޔާދީ، އެކުދިން ފޫހިވާ ކަމަށް ވާނަމަ، އެކުދިންނަށް ވާހަކަ ކިޔާދޭ ބަޔަކީ މަންމަޔާ ބައްޕަޔާ ވާންވީ. އެއްވެސް ހާލެއްގައި ޔޫޓިއުބް ޗެނަލްގައި އުޅޭ މީހަކު އެކުދިންނަށް ކޮށްދޭ ކަމަކަށް ނަހަދަންވީ. އެ ވަގުތު ދަރިންނާ އެކު ހޭދަކުރާ ބަޔަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ދެން. އެހެން ނޫނިޔާ ގިޔާމަތް ދުވަހު ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ ސުވާލު ކުރައްވާނެ. ދަރިފުޅަށް ދެއްކީ ކޮންތިއްތޯ، ދަރިފުޅު ބެލީ ކޮންތިއްތޯ، ދަރިފުޅަށް މި ގަނެދިނީ ކޮންތިއްތޯ، މި ހުރިހާ ސުވާލެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރާނެ. އިނގޭތޯ؟ ހިނގަވާ، އަޅުގަނޑުމެން ޕޮޑްކާސްޓް ނިންމާލާ ވަގުތު ޖެހިފަ އޮތުމާއެކު ޝޭހް އަޅުގަނޑުމެން ފާހަގަކޮށްލި މީގެ ހައްލުތަކެއްގެ ވާހަކަ. ދެން މި ސުވާލުގެ ޖަވާބުގަ ވެސް ހަމަ އޭގެ ބައެއް ހައްލުތަކާ ހިސާބަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އާދެވިއްޖެ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑު ހިތަށް އަރާ ހަމަ ފަހު ސުވާލެއް ގޮތުގަ ދަންނަވާލާ ހިތްވޭ، ސްކްރީން ޓައިމްގެ ބަދަލުގަ ކުޑަ ކުދިންނަށް ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރީންނަށް ހުށަހެޅިދާނެ އިސްލާމީ ހަރަކާތްތަކަކީ ކޮބާތޯ؟ އަދި މި ސްކްރީން ޓައިމްގެ ނޭދެވޭ އަސަރުތަކުން ސަލާމަތްވުމަށް އިސްލާމް ދީން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދޭ ނަސޭހަތަކީ އާދެ، މިހާރު އޭގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވިދާނެ ވަރަށް މުހިންމު ކަމެއް. މިސާލަކަށް ބައްޕަ ހަމަ ކޮންމެ ނަމާދަކަށް ދަރިން ގޮވާގެން މިސްކިތަށް ދިޔުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވިދާނެ ކަމެއް. ދެން ހަމަ އެގޮތަށް އާއިލީ ގޮތުން ހަމަ މިސާލަކަށް ހަވީރުގެ ސައި އެންމެން އެކުގައި ބުއިން ނުވަތަ ހަފްތާގެ ވަކި ދުވަހެއްގެ އެކަން ކުރުން. ދަރިންނަށް މިސާލަކަށް ދަރިން ގޮވާގެން މަގުމައްޗަށް ގޮސް މި ސޮދަގާތް ދިނުމުގެ މަތިވެރި އާދަ އަށަގެންނެވުން. ދަރިންނާ އެކު މުޅި އާއިލާ އެކުވެގެން ގޭތެރެ ސާފުކުރުން. މިކަހަލަ ކަންކަމުގަ އެކުދިން އެންގޭޖް ކުރުމަކީ އެކުދިން އަސްލު ނަމޫނާ ދެއްކުން މީގެ ހަމަ ހުރިހާ ކަމެއް. އިނގޭތޯ؟ އަނެއްކާ ޝޭހު މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން މިއުޅެނީ ވަރަށް ވަކިން ދެއްތޯ؟ މިހާރު މާމަ ވަކިން، އަނެއް ބޮޑުދައިތަ ވަކިން، ދެން ކާފަޔާ މާމަޔާ އެއްކޮށް ކަހަލަ ގޮތަކަށް މިސާލަކަށް ބޮޑުދައިތަ ވެސް އެއްބަނޑު އެއްބަފާ މީހުން. އެހެންވީމަ ވަކި ޝެޑިއުލްއެއްގެ ތެރެއިން މިހެން އާއިލާތަކަށް ޒިޔާރަތްކޮށްލަން ރާވާ ކަމަށް ވާނަމަ އެއީ ވަރަށް ބޮޑު ކަމެއް. ދެން އޭގެ އިތުރުން މިހުންނަ ފިޒިކަލީ ކުޅިވަރުތައް އެކުދިން ލައްވާ ކުޅުވުމަކީ ޒާތުގައި ހަމަ ދީނުގަ ބާރުއަޅާ ކަމެއް. މިސާލަކަށް އިސްލާމް ދީނުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ބާރުއަޅާ ފެތުން ކަހަލަ މި ކަންތައްތައް ކުރާ، ދުޅަހެޔޮކޮށް މި ކަސްރަތު ކުރުމަކީ ވެސް އެއީ ނަފްސާނީ ގޮތުން ވެސް އަދި އިޖްތިމާޢީ ގޮތުން ވެސް ގުޅުންތައް ރަނގަޅުވެގެން ދާކަން. އެހެންވީމަ، މިކަހަލަ އާދަތައް ކުދިންނަށް ދަސްކޮށްދޭން. ދެން ހަމަ އެގޮތަށް އިސްލާމް ދީނު ބާރުއަޅާ ކަމެއް މި ގަސް ހެއްދުމަކީ ވެސް. އެވެސް ހަމަ ބަގީޗާ ވެސް ދަރިން ލައްވާ އަޅުމެންނަށް ކުރެވިދާނެ. އެހެންވީމަ، މި ދަރިން ހަމައެކަނި މައިތިރިކޮށް ނުވަތަ ދަރިން ހަމައެކަނި ހިފެހެއްޓޭނެ ގޮތަކީ ސްކްރީނެއް ނުވަތަ ފޯނެއް އެކަންޏެއް ނޫނޭ. އެކުދިންނަށް އެހެން ކުޅިވަރުތައް ވެސް ހުއްދަ ހަމަ ރަނގަޅު ކުޅިވަރުތައް އެއީ އެ ކުޅިވަރަކުން މި އަޅުމެންނަށް ރަނގަޅު މެސެޖް ލިބޭ ކުޅިވަރުތައް ނުވަތަ އެކުދިންނަށް ފޮތްކިޔުމުގެ އާދަވެރިކަން، ފޮތްތެރިކަން އެކުދިން ކިބާގަ އަށަގެންނެވިދާނެ. އަޅުގަނޑު ހިތުން ޝޭހު، މި މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ވަރަށް މަސައްކަތްތެރި ބައެއް ދިވެހިންނަކީ. އެހެންނޫންތޯ؟ މީގެ ކުރިން ވެއްޖެއްޔާ ހަމަ ކުދިންނަށް ވަގުތުވާ ޚާއްސަކޮށް ވީކެންޑް ތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން ކުޑައިރުގަ ވެސް މިސާލަކަށް ވަލަށް ދަންޏާ މައިންބަފައިން އަޅުގަނޑުމެން ގޮވާގެން ބައްޕަމެން މަހަށް ދާއިރުގަ ގިނަ ފަހަރަށް ހަމަ ކުދިން ގޮވާގެން އެބަދޭ ވީކެންޑް. އެހެންނޫންތޯ؟ ފަރަށް ދަންޏާ ކުދިން ގޮވާގެން. މި ވަރަށް މަސައްކަތްތެރި ޖީލެއް ބިނާ ކުރަން ވެސް މުހިއްމު ކަމެއް އެއީ މައިންބަފައިން ކުރާ ކަންކަމުގަ ދަރިން ޝާމިލް ޝާމިލް ކުރުން. ކުރުން. ދަރިން މި ލައްވާ ކަންތައް ކުރުމަކީ އެކުދިންގެ އުމުރާ ގުޅޭ ގޮތަށް އެކަން ކުރުމަކީ އެއީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް އިނގޭތޯ. އަޅުމެން މަތިވެރި ޞަޙާބީން އަޅުމެން ބެލި ކަމަށް ވިޔަސް، މި ޢަބްދުﷲ ބުން ޢުމަރު މެ، ޢަބްދުﷲ ބުން ޢައްބާސް މެ ހަމަ އެ ބޭބޭފުޅުންގެ ބައްޕާފުޅުންގެ ފަހަތުން ގޮސްގެން ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އެ ޢިލްމީ މި މަޖްލިސްތަކުގަ ތިއްބަވާގެން ޢިލްމު ޙާޞިލު ކުރައްވާފަ ހުރި. ހަމަ އެގޮތަށް ހަނގުރާމަތަކަށް ވެސް ބައްޕަމެންގެ ފަހަތުން އެބަ ހުންނެވި ނުކުންނަވާފަ އިނގޭތޯ. އެހެންމަ ދަރިން އަބަދުވެސް އަސްލު ގިނަ ކަންތައްތައް ފިޒިކަލީ އެކުދިން މާ ޝައުގުވެރިވާނެ އެހެން ސްކްރީނެއްގެ ދުރުގަ ބޭތިއްބުމަށް. އެހެންނަމަވެސް، އަޅުމެން އެއްކަލަ އެންމެ ކުޑައިރުއްސުރެ މިހާރު މިސާލަކަށް ކުއްޖަކަށް މިއަދު ކާންދޭ އިރު ހަމަ ހުރިހާ ބެލެނިވެރިން ވެސް ކުރިމަތީގަ ސްކްރީން އަޅުވާ. އަޅުވާ. އިނގޭތޯ ދެން އެ ކުއްޖާ އިންނާނެ. އެއްވެސް މީހަކާ ވާހަކައެއް ނުދައްކާނެ ކާނެ. އެކަމު ކާންދޭ ގަޑިއަކީ އަސްލު އެ ގަޑީގަ މަންމަޔާ އެ ކުއްޖާޔާ ކިހާ ގިނަ ގުޅުންތަކެއް ކިހާ ގިނަ ވަގުތެއް ހޭދަ ކުރެވޭނެތޯ ކިހާ ގިނަ ވާހަކައެއް ދެއްކޭނެތޯ. އެހެންވީމަ އެއީ އެގޮތަށް އަޅުމެން އެކަންތައް ކުރަން. އަޅުމެން ވަރަށް ފުޅާކޮށް ވާހަކަ ދެއްކިދާނެ މައުޟޫއެއް. އެހެން ނޫންތޯ؟ އަޅުމެން އުއްމީދު ކުރަނީ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އަނެއްކާވެސް އެހެން ޕްރޮގްރާމެއްގަ އަޅުމެން މި ވާހަކަތައް ދައްކާލެވޭނެ ކަމަށް ދެއްތޯ. ތިބޭފުޅުން ތި ބެއްލެވީ ޢިލްމު ޕޮޑްކާސްޓް އަޅުމެންގެ ފުރަތަމަ އެޕިސޯޑް މި. މި ޕޮޑްކާސްޓްގަ އަޅުމެން މައިގަނޑުކޮށް މި ބަލާލީ ދަރިން ތަރުބިޔަތު ކުރުމުގަ ސްކްރީން ޓައިމްގެ ސަބަބުން މި ކުރިމަތިވާ ގޮންޖެހުންތަކާ އޭގެ ޙައްލުތަކާ ބެހޭގޮތުން. އަޅުގަނޑު ހިތުން ޝޭހު ވަރަށް ތަފްސީލުކޮށް އެހެންނަމަވެސް މި މުހިއްމު މެސެޖްތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހިއްސާކޮށްދެއްވައިފި މިކަމާ ބެހޭގޮތުން. އަޅުގަނޑުމެން އެންމެން ގަބޫލުކުރަން ޖެހޭ ހަގީގަތަކީ ދެންމެ ޝޭހު ފާހަގަކުރެއްވި ގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެން ހުރިހާ ބެލެނިވެރިން ވެސް މިކަމާމެދުގަ ކަންބޮޑުވޭ އެކަމަކު ފަސޭހައަކަށޭ މިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ކުރެވެނީ. އެހެންނަމަވެސް މިއީ އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނާލަން ޖެހޭ ކަމެއް. އެކަމުގެ ސަބަބުން ދަރިންގެ ވަރަށް ގިނަ ޚާއްސަކޮށް ދުޅަހެޔޮކަމާ، އެކުދިންގެ އުފެއްދުންތެރިކަމާ، ސިކުނޑި ތަރައްޤީވުމާ، އަދި މީގެ ތެރެއިން ނިދިން މަޙްރޫމްވުމާ. އެހެންނޫންތޯ؟ މިހެން ގޮސް ވަރަށް ގިނަ އަޅުގަނޑުމެން ހީވެސް ނުކުރާ ކަހަލަ މުހިއްމު ދެރަ ކަންކަން. މުހިއްމޭ އަޅުމެން މިދެންނެވީ އެއްކަލަ އަޅުމެން އެ ކުއްޖެއްގެ ކިބާގަ ހުރެގެން ނުވާނެކަމަށް އަޅުމެންނަށް އެއްގޮތަކަށް ހުރެގެން ނުވާނެކަމަށް އަޅުމެންނަށް ހީވާ ވަރަށް ގިނަ ކަންކަން. ކަންކަން. ކުދިންގެ ކިބާގަ ނެތިގެން. އަލުން މި ނެތިގެން ގޮސް ކުދިންގެ ކިބާ މި އަށަގަންނަނީ މުޅިން އޭގެ ނޭދެވޭ އަސަރުތަކެއް. ދެއްތޯ؟ އެހެންމަ ބެލެނިވެރިންގެ ޒިންމާއެއް މިކަމުގެ އެބައޮތް. އަޅުގަނޑު އުއްމީދު ކުރަނީ މި ޕޮޑްކާސްޓް މެދުވެރިކޮށް ތިބޭފުޅުންނަށް މުހިއްމު ބައެއް މަޢުލޫމާތުތައް ދެވިގެން ދިޔަކަމަށް. އިރާދަކުރެއްވިޔާ ދެވަނަ ޕޮޑްކާސްޓުގަ މުޅިން އާ މައުޟޫޢަކާ ތިބޭފުޅުންނާ ބައްދަލުކުރުމަށް އުއްމީދުކުރަން. ޢިލްމުގެ މި ޕްރޮގްރާމް ބެއްލެވީތީ ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. ޝޭޚް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. ޝުކުރު. ވަކިވެދާނީ އިނގޭތޯ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އީމާންތެރި ހިތަކުން، އީމާންތެރި ހިތަކުން.